Qojq'orik chi riij re' pan Paxiil. Chi K'ahaam o Chi K'ahaab'? Chi K'ahaam. Chi K'ahaam. Chi riij i wili qojq'axik ajik Saqb'iin. Tuhqel ha' wilik ar, re' Saqb'iin yuuq', re' jenaj cruz ar yu'naak ta chik. Ar nkitoq kiib' taqe jarub' aj b'yaaj ki'ooj. Erichop je nah so's, erichop je riib' ar Saqb'iin. Chi riij Saqb'iin ki'ooj ajik nah yuuq' nah kitob'. Wilik i yuuq' Chi Peren, wilik Chi B'ihiil, jenaj chik i yuuq' wilik ar i rahsb'al ha', ma' nk'uht ta pa nik'ux chi b'ihnaal. Wilik ajik Chi Kiwital, Saltuul, wilik i Pampach. Re're' taqe yuuq' k'ixkaab' til kimayijinb'al taqe qamaam qati't ku wilik naq cho, xa re' la' ku b'irjik raaj, ku naah wo' naqaponik ar reh chi neqaq'or rib'iral chi riwii' taqe yuuq' k'ixkaab'. Re're' taqe i loq'laj yuuq' k'ixkaab' i rumol riib', re're' taqe i nkinimaj wach i qamaam qati't, re're' taqe kik'achariik, re're' raam na kik'achariik, raam na kik'ux, raam na kiwa' kiha', taqe qamaam qati't aj Mayab', aj Munchuh. Ju'jun ab'ixb'al, ju'jun i loq'laj tinamit, wilik loq'laj aha' ki'ooj mayijineel. Nik' wach nki'an i loq'laj mayijinik taqe qamaam qati't najtir, ma' je' ta rikab' Saqaay yu'naak, ma' re' wili re' chik nq'orarik reh pan kaxlan q'orik, unidad, raaj riq'orom rimolom chik riib' i qamayij, re' multiculturalidad, ru'um chi hoj jenaj aj Mayab', aj Paxiil, je' chik wili mayijinik. Qamaam qati't, nk'anaj cho q'iij, xa k'isiin na niye'em oq rehtalil, qaq'or ta chik pahqanik nenki'an. Oxpech pahqanik ruuk' k'uhtz'ub'inik, ruuk' ki'ooj ruuk' yuuq' k'ixkaab' najik kipahqaam kil iib' oon najik kipahqaam ch'aqar kiwa' kiha', oxpech najik kib'anam wach yuuq' k'ixkaab'. Nakojik pahqaneel, nakojik kitioxem, ku re' aj ru' nakichopom kichakach, nakojik chi rib'anariik aha' wilik nkaaj. Je' re' nb'anariik ruuk' i b'anaj ab'iix, ruuk' i b'anaj ab'iix, re' winaq q'iij. Re' winaq q'iij chi kiraaj i loq'laj tik kimu'uun nakojik kijale'em yuuq' k'ixkaab', nakikamanem wach. Chee' k'ahaam je' wo' re', nakikopom kuhtz'uub', kipahqaaj yuuq' k'ixkaab', kichee' kik'ahaam, nakija' kipaat, nakija' kiha'. Re' loq'laj nimq'iij je' wo' re', nimq'iij nim k'isiin oq wach, re' wilik ku nqachop k'isiin oq wach kuuk' taqe martomo winaq, martomo ixoq ayu' pan qatinamiit, ma' je' ku wilik i q'an acostumbre, saq acostumbre re' nqa'n ayu'. Nim wo' qachii', nim wo' qawach, ku re're' k'ahchi' qakowem wach, ju'junal i qas qachaaq' wilkeeb' ayu' aj Munchuh taqe, k'ahchi' wo' kinimam wach reh haj wilik i loq'laj qamayiij nqa'n chupaam. Re' wili riholomkilal, re' wili richaq'wachkilal wach i nimanik i kamanik nqa'n chupaam i qatinamiit, wilik naq ruman, ku yojb'al naq wach, xa re' la', pan jeno' chik pech nqamanaa' wach i wili. Pan jeno' chik pech nqatus wach i wili, pan jeno' chik pech nqatzunaw wach i qiib' chi riq'orariik chajariik i wilik, chajariik i qamaam qati't. Re' xqatz'uyej pan qati't, ma' je', jank'ana ma'xta cera, ma'xta cerafina, jank'ana arrayán, wach wah uht. Re're' kikoj taqe qamaam qati't. Ixeep kikoj qamaam qati't. Re're' kikoj chi kisaqomaal pa taq yuuq'. Re' cerafina ku xk'uloq, re' kaq, re' rax, re' q'an, re' saq, re' q'eq ku xk'ulik chik aloq. Re' kikoj cho qamaam qati't, re' til manlik, manlik. Re' poom, re' poom, re' sensa ku xk'uwoq loq. Re' poom, re' wachee'. Re' chu'nchel taqe re're'. I loq'laj kikamanb'al taqe qamaam qati't najtir cho q'iij. Je' re', ma' reh nakojnawsaj taq k'isiin oq rehtalil, re' wili i loq'laj riwachb'al i qatinamiit Munchuh jank'ana. Noq xik'ul loq taqe kaxlan winaq, ma' je' ta k'ooj wili. Xa ku ha' naq wilik i t'uch qapaat, i t'uch qapaat tzeq naah ak'al wach. Wilik pech noq xa chee' wo' ti wach, maj chu'nchel looq' chi kiwach taqe qamaam qati't. Je' re' taq was nuchaaq', re' wili nqatus k'isiin oq wach chupaam i loq'laj junk'aam wili. Awuuk' taq nq'o'ej chi re' qamolaab' Poqomchi' reh Academia de Lenguas Mayas neriyeew chi nab'jik i wili chupaam i loq'laj kaxlan muh, kaxlan uj, kaxlan.